بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أما بعد፣ ዝኸበርኩም ኣሕዋት፣ ዝኸበርክን ኣሓት፣ ኣብ መላእ ዓለም ትርከቡ፣ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته። እምበኣርከስ ዶንጌ ኣትየኩም ዓፉ በሉኒ፣ ምኽንያቱ ካልእ መደብ ስለ ዝነበረ ናይ በዓል ኣዳምሶን ኣኸዋት ደዊለን ቁርብትለይ ጸንሒ ጽቡቕ ነይሩ ስለ ዝበላኒ ብኡ ምኽንያት እየ ጸኒሐ ማለት እዩ። ላኪን ብሑክም እኑ ኩሉ ሰብ ኣብ ገዛ እዩ ዘሎ፣ እንሻኣላህ ተዓላ ሽግር የብሉን ክኸውን ንዓኻትኩም ተስፋ ይገብር። ኣነ ግን ንግሆ ጠብዓን ስራሕ ክኸይድ ስለ ዝኾንኩ ደሓን እዩ፣ ብዙሕ ኣይመሰየን፣ ሰዓት 10 ስለ ዘሎ ግዜ ኣለና። እንሻኣላህ ተዓላ። ግን ብተኻእለ መጠን ፍርቂ ሰዓት ከልተዝም ክፍትን እየ፣ እንተደለየ ካልኣይ ክኣቱ እየ ማለት እዩ። ምክንያቱ እቲ ነዊሕ ሰዓታት እንዳኾነ እቶም ኣብ ዩቱብ ዝከታተሉኒ ነዊሑና ስለ ዝብሉ ዘለዉ፣ ገሊኦም ከዓ ኣብ ካልእ ዓድታት ኣለዉ፣ ብዙሓት ከውርድዎ ዳውንሎድ ክገብርዎ ከለዉ ከዓ እሱ በርዱ ሰዓታቱ ዝሓፀረ እንድሕር ኮይኑ፣ እቲ ግዜ ዝሓፀረ ተኮይኑ ፅቡቅ ስለ ዝበሉ እንሻኣላህ ተዓላ ከምኡ ክንገብር ኢና። ቀፂለ ኣለኹም ዶ እቲ ናይ ፌስቡክ ስለዚ ኣፕዴት ስለ ዝገበርዎ፣ ስለ ዝቀየርዎ፣ እቲ ኒዛም ፍልይ ዝበለ እዩ ዘሎ ማለት እዩ። ሕጂ ኣለኹም ኣብዚ ይርእየኩም ኣለኹ መስለኒ። ኦኬ፣ ሕጂ ብጽቡቕ ተቐይሩ ኣሎ ናብዚ። መርሓበን ቢኩም ጀሚዓን ኩልኻትኩም፣ ሳምሑኒ ብምድንጓየ። ድምፂ ከመይ ኣሎ፧ ጠብዓን ኩሉ ግዜ ድምፂ እስከ ይድወል ኣሎ ምስለኒ። ድምፂ ደሓን ደሎ እስከ ምልክት ግበሩለይ። ኣብ ዩቱብ ኩሉ ግዜ ድምፂ ደሓን ክብል ግዜ ስለ ዝወስደሎም። ኣሰላሙ ዓለይኩም፣ ኣብ ላይቭ ኣትየ ኣለኹ፣ ዳሕራይ ዶ ክትድውል፧ ኦኬ። ናዓም፣ ጽቡቕ ይስማዕ ኣለዎ። መርሓበን ቢኩም ጀሚዓን። ከመይ ከለኹም ኩልኻትኩም፧ እንሻኣላህ ብኸይር። ከመይ ኣሕዋልኩም፧ ኣብ ላይቭ ኣለኹ፣ ማዕለሽ ዳሕራይ ክትድውለለይ። ሰላም ዓለይኩም። ኣብ ላይቭ ኣትየ ኣለኹ ሕጂ። ዳሕራይ ደውለለይ ማዕለሽ። ኦኬ። ከመይ ኣሎ ናብራ ምሳኻትኩም፧ ሓጅር ሲሒ ዲኹም ዘለኹም ንስኻትኩም፧ ንሕና እኳ ኣብ ስዊድን ጠብዓን ኣይተዓፀወን እዩ፣ ኩሉ ኖርማል ስራሕ እዩ ዘሎ። ማዕለሽ ክትፅሕፈሉ። ኣብ ስዊድን ጠብዓን ከም ዝሰማዕኩሞ ተኸታተልኩሞ ብዙሕ ሓጅር ሲሒ የብልናን። ብዙሕ ሰብ ከምኡ ኢሉ ይሓትት ሰራሕተን። ሙምኪን ናይ ስዊድን ገይሮሞ ዘለዉ ኒዛም ዝሓሸ ክኸውን ይኽእል እዩ፣ ኣላሁ ኣዕለም። ምክንያቱ ስዊድን ብተፈጥሮ ዶ ክንብሎ ያዕኒ እቲ ቢኣ ናሃቶም፣ እቲ ናይ ስዊድን ቢኣ ማለት እዩ፣ መብዛሕትኡ ግዜ ሲ ያዕኒ እንዒዛሊ ሕብረተሰብ እዩ። ያዕኒ እቲ እንዒዛል እሞ እንታይ ኣብ እንዒዛል ክውስኽሉ ሕጂ ያዕኒ ጠብዓን ምዚ ሕማም እዚ ኣጸቢቖም ከምኡ ተዝኣምኑኑ ነይሮም ሰብ ምበልዎ ነይሮም። ላኪን ስራሕ ጠጠው ኣይበልዎን፣ ትምህርቲ ጠጠው ኣይበልዎን፣ መዋዕለ ህፃናት ሰሒሕ ኣነ መዋዕለ ህፃናት የሰርሕ ጠብዓን ፊል ሓዳና ወይ ፊ ሪያድ ኣል ኣጥፋል፣ ላኪን ብዙሓት ኣይኮኑን ዝመፁ። ወለዲ ኩላቶም ባዕሎም ምስኦም ኮፍ ስለ ዝበሉ ማለት እዮም መብዛሕቶም። ምክንያቱ ቆልዑት ሒዞም ኣብ ገዛ ኮፍ ክብሉ ስለ ዝፍቀዶም ክሓሙ ከለዉ ወይ ድማ ንባዕሎም ድሕር ሓሚሞም ከዓ ማለት እዩ። ፈእቲ ሙጅተማዕ ስዌዲ ሙጅተማዕ ሙንዓዚል እዩ። ያዕኒ ከምቲ ካልእ ሕብረተሰባት ብዙሕ ዝራኸበሉ ሕብረተሰብ ኣይኮነን። ፈሱብሓነላህ ይመስለኒ ኣነ ማለት እዩ፣ ኣነ ካብኡ ተበጊሶም ከይኮኑ ብዙሕ ሓጅር ዘይገበሩልና፣ ያዕኒ ሓጅር ሲሒ ዳ ይኹን እምበር ሓጅር ነፍሲ፣ ሓጅር እጅትማዒ ኣለና እዩ። ሰብሲ ኣይቀራረብን እዩ፣ ብዙሕ ኣይራኸብን እዩ። ወላ እቲ ወፃእተኛ ከማን ከምዚ ከማና ማለት እዩ። من عاشر قوما 40 يوما صار منهم ዝበሃል ኣሎ። ብዙሕ ነገር፣ ብዙሕ ጠባያት፣ ብዙሕ ኣኽላቕ፣ ብዙሕ ተዓሙል ፈቲና ከይፈተና ኣብቲ ሲስተም ስለ ዘለና ካብኦም ወሲድና ማለት እዩ። ቀደም ብጣዕሚ ይገርመና ነይሩ። እሳቶም ኣብ ዓመት ሓንሳ ይራኸቡ እዮም፣ ከም ቤተሰብ ኣብቲ ክሪስትማስ ክኸውን ከሎ ኢልና ብጣዕሚ ይገርመና ነይሩ። ላኪን ንሕና ሕጂ ካብኣቶም ግዲድና ክንከውን ንኽእል ኢና። ሰብ ሙምኪን ካብ ዓመት ናብ ዓመት ዘይትሪኦ ቤተሰብ ክንደይ ኣሎ፣ ለኣኑ ኩሉ ዋሕድ መሽጉል እዩ፣ ኩሉ ዋሕድ ቢዚ እዩ፣ ግዜ የብሉን፣ ኣብ ስራሕ እዩ፣ ተፈላለየ ማለት እዩ። ወሊዛሊክ ሕጂ እቲ ሓጅር ዘይምግባሮም ካብ ከምኡ ክኸውን ይኽእል እዩ። ላኪን መሊሶም ከዓ እንታይ ኢሎም፧ ኩሉ ዋሕድ ናሃቱ ሓላፍነት ክወስድ ኣለዎ። ኣብ ስዊድን ከዓ እዚ ብጣዕሚ እዮም ዘጥብቕሉ። ኩሉ ሰብ ሓላፍነቱ ክዋፃእ ኣለዎ። በቲ ሓደ ወገን ከዓ በርዱ ሓቂቂ እዩ ማለት፣ ሰብሲ ሕጂ ብዚ ሰዓት እዚ ሱቕ ኢሉ ምስ ዝኾነ ሰብ ክራኸብ የብሉን፣ ክወፅእ የብሉን ገለ ኢሎም። ላኪን ሕጂ ፀሓይ ምስ ኮነ፣ ሎማዓንቲ ፅቡቕ ወዘር ምስ ኮነ ኩሉ ሰብ ወፂኡ። ኩሉ ሰብ ኣብቲ ጥቓ ስራሐይ ኩሉ ሰብ እንታይ ሽሙ ፀወታ ጀሚሩ፣ ክጠብስ ጀሚሩ። ብሕልፊ ኣብቲ ናይ እንዳ ወፃእተኛ ቦታ ዝለመደ ኩሉ ግዜ ዝራኸብ ከዓ። ፊ ኒሃያ እዚ ናይ ኮሮና ጉዳይ ከዓ ብዙሕ ኣይተዛረብኩሉን ኣነ፣ ሕልፍ ሕልፍ ኢለ ልዕለልኩም ነረ። ላኪን ዝበዝሕ ሓደ ሓደ ግዜ ብዙሕ ኣብ ጭንቀት ዝእቱ ኩነታት በፂሑ ኣሎ ነቲ ሰብ። ላኪን ንሕና ከሙእሚኒን ስብሓንላህ ናይ ግድን ምስቲ ኢማንና ተተሓዘ ነገር ክንገብር ኣለና። ፈሊዛሊክ ይመስለኒ ብኸምኡ ምኽንያት እዩ። ግን ናቶም ዶ ይሓይሽ ወላ ናይቶም ካልኦት ሓጅር ዝገብሩ ዘለዉ ማለት እዚ ተፈለዩ በይኑ ተዓፀው ብገዛኹም ኢሎም ዝገብርዎ ዝበልፅ ዘሎ ዳሕራ ኢና ክንፈልጥ ማለት እዩ። ዓላ ኣየቲ ሓል ኣነ ብዛዕባ መውዱዕ ሎማዓንቲ ብዛዕባ ሲረት ረሱል ሰለላሁ ዓለይሂ ወሰለም ክዛረብ እንደ ሓሲበ ነይረ። ግን በዓል ኣዳምሶን ሕጂ ብዛዕባ ነቢ ሙሓመድ ሰለላሁ ዓለይሂ ወሰለም ክዛረቡ ፀኒሖም ሪኦ እዮም። ንእግሪ መንገደይ ከዓ ብዛዕባ ካልእ መውዱዕ ኣጋጣሚ ዘጋጠመ ሎማዓንቲ ዝሰማዕክዎ ክዛረበሉ ስለ ዝደለኹ እቲ ናይ ሲረት ረሱል ሰለላሁ ዓለይሂ ወሰለም ክፀንሕ እዩ ማለት እዩ። እንሻ ኣላህ ተዓላ። እሱ ከዓ እንታይ እዩ፧ ብዛዕባ ያው እዩ በዓል ኣዳምሶን ዝገብርዎ ዘለዉ፣ በዓል ሸኽ እድሪስ ዝገብርዎ ዘለዉ ኩላቶም ኣብ ዛዕባ ናይ ዳዕዋ፣ ብሕልፊ ከዓ ዳዕዋ እስልምና ክበሃል እንከሎ ብዛዕባ ተፈላለየ ዳዕዋ ቅርንጫፋት እዩ ዘለዎ። ዳዕዋ ንሙስሊሚን ዳዕዋ ትገብረሉ፣ ንገይር ሙስሊሚን ንኣስላም ዘይኮኑ ከዓ ዳዕዋ ትገብረሉ ኣሎ። ነዞም ኣህለል ኪታብ ከዓ ዝበሃሉ ንሳቶም ከዓ የሁድን ክርስትያንን ማለት እዮም ኣህለል ኪታብ ዝበሃሉ፣ ንዕኦም ከዓ ኣላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ እንታይ ኢሉና፧ ወጃድልሁም ብለቲ ህየ ኣሕሰን። ያዕኒ ነዞም ኣህለል ኪታብ ወጃድልሁም ብለቲ ህየ ኣሕሰን፣ ነዞም ኪታብ ዝወረዶም መልእኽቲ ዝመፆም ቅድሚ ሕጂ ይሁዳውያንን ክርስትያንን ንዓኣቶም ሲ ምስኣቶም ክርክር ግበሩ ወይ ድማ ጂዳል ማለት ተኻትዑ፣ ተዘራረቡ፣ ብዛዕባ ናቶም ብዛዕባ ናትኩም ተዘራረቡ። ግን ብምንታይ፧ ብእሕትራም ዘለዎ፣ ያዕኒ ብለቲ ህየ ኣሕሰን፣ ብዝበለፀት መንገዲ። ንሕና ከሙስሊሚን ምስ ማንም ሰብ ብኣደብን ብእሕትራምን ብስነ ስርዓትን ጌርና ኢና ዳዕዋ ክንገብር ዝፍቀደና እምበር ክንፃረፍ ኣይፍቀደናን፣ ክነግድድ ኣይፍቀደናን። ብዙሕ ነገራት ዝገድበና ዝዓግተና ኣሎ። ለኣኑ ረብል ዓለሚን ወላ ናሃቶም ሕማቕ እንዳኾነ እንዳፈለጥኩም ወይ ጌጋ እንዳሃለዎ እንዳፈለጥኩም ኣይትፅረፍዎም፣ ኣይትፃረፍዎም፣ ምክንያቱ ንዓይ ኣይተፅርፉን ኢሉና ረቢ። ንሕና ናቶም ክንፀርፈሎም ከለና ንረቢ ነፅርፍ ኣለና ማለት እዩ። ብዘይ ብኡ ከማን ኣስለን ንሳቶም ለይትን ቀትርን ብዛዕባ ረሱል ሰለላሁ ዓለይሂ ወሰለም ፀርፊ ተዘይኮይኑ፣ ብዛዕባ ሰሓባ ፀርፊ ተዘይኮይኑ፣ ብዛዕባ ብዙሕ ነገር ተሰሚዕኩሞም ያዕኒ ብጣዕሚ ዝገርመካ። ብሕልፊ ሕጂ ኣብዞም ናይ ትግርኛ ተዛረብቲ ሰበኽቲ ዝወፁ ዘለዉ ኩሉ ዘረብኦም ብዛዕባ ፀርፊ ናይ እስልምና እዩ። ንእስልምና መከብ ምክፋእን ንእስላም ምክፋእን ንእስልምናን ጥራይ እዩ ዘሎ። ላኪን ንሕና ከሙስሊሚን ክገርመና የብሉን፣ ሓድሽ ነገር ኣይኮነን። ኣላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ ኣብ ቁርኣን እንታይ ኢሉና፧ ለን ተርዳ ዓንከ ልየሁድ ወለ ነሳራ ሓታ ተተቢዓ ሚለተሁም ኢሉና ረብል ዓለሚን። ስለዚ ከምኡ ስለ ዝኾነ ከዓኒ ንሕና ክንፈልጥ ኣለና እዞም ሰባት እዚኦም ፍፁም ከም ዘይገድፍዎ ማለት እዮም እቲ ምክፋእ። ምክፋእ ስለ ዘይገድፍዎ፣ ንሕና ግን ኣካፊኦምልና ኢልና ብዙሕ ክንትንከፍ የብልናን። ብዙሕ ስምዒትና ተተንከፍቲ ክንከውን የብልናን። ምክንያቱ ናህና ዲን እንድሕር ፈሊጥናዮ እንታይ ከም ምዃኑ ዝበሉ እንተበሉ ኣይዓጅበናን እዩ ማለት እዩ። ወሊዛሊክ ብዙሓት ከካፍኡ ኣላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ እንታይ ኢሉ ቁርኣን ኣብ ሱረት ኣልበቀራ ማለት እዩ ኣያ 120 ወለን ተርዳ ዓንከ ልየሁድ ወለ ነሳራ ሓታ ተተቢዓ ሚለተሁም ኢሉ ረብል ዓለሚን። እዚ ረቢ ካብ ቀደም ኣትሒዙ ነጊሩና ማለት እዩ። ኣብ ቁርኣን ኢሉና ወላ የሁድ ወላ ክርስትያን ፍፁም ኣበደን ካብ ሕጂ ስጋብ የውም ልቅያማ ካብ ዝነበረ ካብ ቁርኣን ካብ ዝመፅእ ንዘለኣለማዊ ከም ዘይቅበልኹም ከም ዘይፈትውኹም ፍለጡ። ያዕኒ ረቢ ዝኸለቆም ንዓኦም ንዓና ዝኸለቀና እምነቶም ዝፈልጥ ናህና እምነት ዝፈልጥ ረብል ዓለሚን ባዕሉ ዘውረዶ ነጊሩና። ያዕኒ ረብል ዓለሚን ያዕኒ ዘይጠፍኦ ወላ ሓንቲ ያዕኒ ያዕለሙ ያዕኒ ኻኢነተ ልኣዕዩን ወማ ቱኽፊ ሱዱር። ረቢ ነቶም ኻይኒን ይፈልጥ፣ ነቶም ሙናፊቂን ይፈልጥ፣ ነቲ ኢማነኛ ንኩሉ ዝፈልጥ ጎይታ እዩ ሱብሓነሁ ወተዓላ። ስለዚ ኢሉና ወለን ተርዳ ዓንከ ልየሁድ ወለ ነሳራ ሓታ ተተቢዓ ሚለተሁም። ናቶም ሚላ ስጋብ ትኽተል እዮም ዝፅበዩ። ድሕሪኡ ኸኒ ቁል ኢነ ሁዳ ላሂ ሁወ ልሁዳ። ሕጂ እንታይ ኢኻ ትብሎም ዘለካ፧ ንረሱል ሰለላሁ ዓለይሂ ወሰለም እዩ ተባሂሉ፣ ንዓና ኡማ ንበሃል ኣለና በርዱ ለኣን ረሱል ስለተባሃለ ቁል ኢነ ሁዳ ላሂ ሁወ ልሁዳ። እቲ መንገዲ ናይ ረቢ እቲ ቁርኣን እቲ እስልምና እሱ እዩ እቲ ትኽክለኛ መንገዲ ኢልካ ንገሮም። ቁል ኢነ ሁዳ ላሂ ሁወ ልሁዳ ወለኢን ተባዕተ ኣህዋኣሁም። ኣብዚ ክፈልጥ ዘለና ወለኢን ተባዕተ ኣህዋኣሁም፣ ኣህዋእ ማለት እንታይ ማለት እዩ፧ እሳቶም ዝደልይዎ እቲ ስምዒቶም እቲ ድልዮቶም እቲ ናሃቶም ሃዋ። ሃዋ ማለት ሲ በቃ ሓደ ሰብ ንኣብነት እንድሕር ተብዓ ኢላሃሁ ሃዋህ ኢሉና ረብል ዓለሚን። ሓደ ሰብ ረቢ ገዲፉ ሓታ ናቱ ስምዒት ከማነይ ነቲ ስምዒቱ ባርያ ክኸውን ይኽእል እዩ። ንረቢ ገዲፉ ንስምዒቱ ስምዒቱ ብዝበሎ። ኣብነት ሕጂ እዚኦም ኣብ ኤሮጳ ወይ ኣብ ስዊድን ሕጂ እንታይ እዮም ዝብሉና፧ ኩሉ ግዜ ሓደ ሰብ ደድሕሪ ስምዒቱ ክኸይድ ኣለዎ። እሞ ስምዒቱ ናብ ጀሃነም ተወሰደቶ ኸ ክኸይድ ኣለዎ። ስምዒትካ ንሕና ከምኡ ኢና ኣብ እስልምና የለን ከምኡ። ብልዓክስ ስምዒትካ ሃዋ ናሃትካ ኣንጻሩ ክትቃለስ ኣለካ እዩ ዝብል እስልምና። ጅሃድ ነፍስ ዝበሃል ንምንታይ፧ እታ ነፍስያ ናብ ጽቡቕ ኣይትመርሐካን እያ። ለኣኑ ሸይጣን ዝመርሓ እንድሕር ኮይኑ እዚኣ ነፍስያ እዚኣ ንዓ ናብ ጀሃነም ዝወስድ ኢላ ተተኸቲልካያ ኣይትጠቅም። እንታይ ደኣ ኣብቲ ረቢ ዝበለና ንዕኡ እቲ ሁደላህ እቲ ቁርኣን እቲ ሸርዒ ናይ ረቢ እንድሕር ተኸቲልና ግን እታ ነፍስያና ነድሕና፣ እታ ሩሕና ነድሕና ካብቲ ጀሃነም ማለት እዩ። ላኪን ድሕሪ ሃዋ ናይ ነፍስና ክንከይድ ደሊና ናይ ረቢ ዝበሎ ገዲፍና ማለት እዩ። ሕጂ ከምዚ ብዙሕ ሰብ ማለት እዩ ሸርዒ ናይ ረቢ ኣይደልን። እንታይ ደኣ በቃ ኸላስ ሞደርን እንዲ በዚ ናይ ሞደርን ዘሎ ሕጊ በዚ ገለ ብገለ ብቃሕ ዝበለኒ ከም ቃሕቱ ይግበር ገለ። ሓታ ሕጂ ርኢኹሞ ካልእ ይትረፍ እዚ ናይ ሕማቕ ስራሕ ናይ ሰብኣይ ምስ ሰብኣይ ሰበይቲ ምስ ሰበይቲ ዝበሃል ዓለም ሙሉእ ተኸላኺሉሎም፣ ዓለም ሙሉእ ዳፊዕሎም። መዓ ኢኑ ረቢ ዝሰርሖ ዝፀልኦ ስራሕ እዩ፣ መሰሎም እዩ፣ መብቶም እዩ ኩሉ ዋሕድ ከምኡ ኢሉ። ላኪን ስብሓንላህ ረብል ዓለሚን ኣብቲ ሽግር ክመፅእ ከሎ ግን ንኩሉ ሰብ ባላ ከም ዝመፆ ግን ርኢናዮ ማለት እዩ። ስለዚ ኢሉና ረብል ዓለሚን قل ولئن اتبعت أهواءهم። ሕጂ እቲ ናሃቶም ስምዒት እቲ ናቶም ድልየት እንድሕር ትኽተል ኮንካ ያ ሙሓመድ ኢልዎ ረብል ዓለሚን ከዓ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም بعد الذي جاءك من العلم። ድሕር ቁርኣን ምስ መፀካ፣ ዕልሚ ምስ መፀካ፣ እስልምና ምስ መፀካ፣ ኣንብያታት መፂኦም ዝኩሉ ነጊሮም። ኩላቶም እኮ ኩሎም ኣንብያታት እኮ ሙስሊሚን እዮም። ያዕኒ ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما ኢሉ ረብል ዓለሚን። ሙስሊም ማለት እኮ እንታይ ማለት መስለኩም፧ ሙስሊም ገሊኡ ሰብ ብዙሕ ዘይርድኦ ከምዚ ፍልይ ዝበለ ነገር ይመስሉ። ሙስሊም ማለት እኮ ኢስቲስላም ማለት እዩ። ሙስሊም ማለት ሙሉእ ብሙሉኡ ንረቢ መርሓባ ኢሉ ተቐቢሉ ኢስቲስላም ሰሊሙ ነፍሱ ምሽ ይበሃል። ወታደራት ሰሊሞም ኢዶም ይበሃሉ። ኢዶም ሰሊሞም ምሽ ንበሃል። እንታይ ማለት እዩ፧ ወታደር ኢዱ ሂቡ ክኣቱ ከሎ ዘሸነፎ ወታደር እንድሕር ኮይኑ ከመይ ገይሩ ይኣቱ፧ ኢዱ ሂቡ ሓፍ ኣቢሉ ሰላማዊ ኮይኑ ይኣቱ። መሳርያ የብሉ ወላ ኣይተሃረም ወላ ገለ እንተገይሩ ተግ የብልዎ ማለት እዮም። ከምኡ ማለት እዩ። እስልምና ማለት ከዓ ሙስሊም ማለት ከዓ ኢስቲስላም ማለት እዩ። مستسلم لأمر الله سبحانه وتعالى። ነቲ ኣምሪ ናይ ረቢ ነቲ ቁርኣን ነቲ ሱነት ረሱል ዓ ሰለም ኣምየን ኢሉ ተቐቢሉ ዝኸይድ ሰብ ማለት እዩ። ولذلك እዚ እዩ ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير። ኸላስ፣ እስልምና ገዲፍካ፣ ቁርኣን ገዲፍካ፣ ንሳቶም ዝደልይዎ እንድሕር ተኸቲልካ ትኸይድ ኮንካ፣ ረቢ ኣይነስረካን እዩ ያ ሙሓመድ፣ ያ ኡመት ሙሓመድ ተባሂልና ማለት እዩ። ኩላትና ረቢ ኣይነስረኩምን እየ ኢሉና። ርኢኹሞ፣ ከም ሕጂ እምበኣር ዝበዝሕ ኣስላማይ ኣብ ዓለም የለን። ቅድሚ ሕጂ እኮ ብዘበን ወለድና ክዛረቡ እንከለዉ፣ ያ ጀማዓት ልኸይር፣ ማይ ድርቀት ክኸውን ከሎ፣ ገለ ሽግር ክርከብ እንከሎ፣ ወፂኦም ያ ኣላህ ያ ረብ ኢሎም ተለሚኖም ዓላ ጡል ረብል ዓለሚን የስተጅበሎም ነይሩ። ናይ ዝበዛሕኻ ኣይኮነን። ሕጂ ግን ትሪእዎ ኣለኹም፣ ኩላትና ኣብዚ ከርብ እዚ፣ ኣብዚ ሽግር እዚ ዘለና፣ ውሕዳት ኣስላም ኮይና ማለት እዩ ኣይኮናን። ላኪን እቲ እስትጃባ ናይ ረብል ዓለሚን ንኽገብረልና ግን፣ ሃል ንሕና ኣህለን፣ ያዕኒ ካብኡ ካብቶም ሰባት ክምልሰሎም ዝግብኦም ዲና ዘለና ወላ ዘየለና ስለ ዝኾንና ኢና። ወሊላሂ ጠብዓን ሕክማ ናሃቱ ኣለዎ ረብል ዓለሚን። ላኪን ክንፈልጥ ዘለና ማለት እዩ፣ እዞም ሰባት እዚኦም፣ እዚ በቃ ቁርፅ ኣቢልካ ትሕዝ ጌርና ክንወስድ ኣለና ከሙስሊሚን። ያዕኒ ተስፋ ገብር እቲኦም ንኩሉ ግዜ ንሕና ኢና ንብሎም እንዲዮም፣ ክርስትያን ኣሕዋትና፣ ይሁዳን ኣሕዋትና ንብሎም፣ ከም ኢንሳንያ ኣሕዋት ስለ ዝኾንና ማለት እዩ። ጸገም የብልናን ንሕና ኣብ ተዓሙል ምስኣቶም ክንጓራበት፣ ምስኣቶም ክንሰርሕ፣ ምስኣቶም ምሕዝነት ክንገብር ምንም ኣይክልክለናን እዩ። ሙሽ ማዕናቱ ንዕኦም ጽልኢ ሒዝና ክንከይድ ማለት እዩ ኣይኮነን። ላኪን ሱረት ልካፊሩን ዝቐርእ ሰብ እንድሕር ዝፈልጥ ኮይኑ፣ قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين። ያዕኒ ረብል ዓለሚን መዓ ኢኑ እቲ ዲን ናሃቶም ባጥል ኢልዎ። እቲ ክርስትና ዘሎ ሕጂ፣ እቲ የሁድና ዘሎ ሕጂ ረብል ዓለሚን ኣይቅበሎን ኢሉ። يعني إن الله لا يقبل رب العالمين إن الدين عند الله الإسلام فمن يعني ብዘይ እስልምና ዝመፀ ሰብ لن يقبل منه ኢሉ። إن الدين عند الله الإسلام። በቃ እስልምና እዚ መጠረሽታ ዝመፀ ብነቢ ሙሓመድ ደምዳማይን ኸትም መጠረሽታ ዝመፀ ነቢ እሱ ተኸቲሉ ዘይመፀ የውም ልቅያማ ቅቡል ኣይኮነን ዲኑ። ወመዓ ዛሊክ ከም ድላይኩም ኢልዎም። ትኣምኑ ደሊኹም እመኑ፣ ትኣምኑ ኣይደለኹምን እንቱም ኣሕራር። ሓታ ንሕና ሙስሊሚን ከማን ማንም ዘገድደና የለን። ኣስላማይ ኮይኑ ካብ ኣስላማይ ተፈጢሩ ክንደይ ኣስላማይ ኣሎ ዝወፀ ከማን እዩ። ዝጠፍአ ከማን ኣሎ መሊኡ። ሑር ኣብ ምርጫ ኣነ ጀሃነም ይሕሸኒ እንድሕር ኢሉ ሁወ ሑር፣ ዝኽልክሎ ሰብ የለን። ለኣኑ እዚ ዲን እዚ ዲን ልእኽትያር እዩ። ረብል ዓለሚን ከኣ ንኢ ፈቲኻ ክትግዝኦ ከለኻ፣ ፈቲኻ ባሪኡ ክትከውን ዳ እዩ ዝደልየካ እምበር ብግዴታ ኣይደልን እዩ። ለኣኑ ኣስለን እቲ ኢማን እቲ ዲን እኳ ረብል ዓለሚን ኣብ ቀልብኻ ክሕድሮ ከሎ እዩ። ማ ኩሉ ሰብ ኣይኮነን እኮ ዝመርጾ። ለኣኑ ረቢ ክሕግዘካ ከሎ ክትመርጾ እዚ ዲን እዚ። እዚ ዲን እዚ፣ እዚ እስልምና እዚ ናተይ ኢልካ ክትፈትዎ ከለኻ፣ ረቢ ከፍትወካ ከሎ እዩ። ቀሊል ነገር ኣይኮነን። ፈቢታሊ ንሕና ኩሉ ግዜ ክንዕሾ የብልናን። ክንፈልጥ ኣለና፣ ዲንና ክንፈልጥ ኣለና፣ ምስኦም ምሕዝነት ኣይክልክለናን እስልምና። ሓታ ነስላማይ ወዲ ተባዕታይ ወላ መውስቦ ክገብር ምስኣቶም ከማን ኣይከልከሎምን። ላኪን ዲኑ ሒዙ ቀጥ ኢሉ። እሱ፣ ያዕኒ፣ ነቲ እስልምና ንምንታይ እዩ ንዓቶም ዝፈቕደሎም፧ ንምንታይ እያ ነታ እስላመይቲ፣ ነታ ክርስትያን፣ ወላ ነታ የሁዳዊት ነስላማይ ክትምርዖ ንምንታይ እዩ ፈቒዱላ፧ ለኣኑ ንእስልምና ቀረባ እያ ትኸውን ዘላ። ዕድል ኣለዋ እስልምና ኣትያ፣ ያዕኒ ናብ ጀና ንኽትኣቱ ተደልያ ተመሪጻ ማለት እዩ። ብሓዳር ገይራ ኣትያ መጽያ። ኣስላመይቲ ግን ንወዲ ተባዕታይ ክርስትያን የሁዳዊ ኣይትምርዐውን እያ። ለኣኑ እሳ ሙእሚን እያ። ኣልሙእሚን ያዕኒ ምስ ካፍር፣ ምኽንያቱ ከም ወዲ ተባዕታይ መጠን ኮይኑ ኸኣ እሱ ሓላፊ ናይ ገዛ፣ ኣባወራ ስለ ዝኾነ፣ ናይቲ ገዛ ወሳኒ ስለ ዝኾነ፣ ሙስተሒል ሓንቲ ኣነ ሓደ ክርስትያን ተመርዕየ ወላ የሁዲ ተመርዕየ፣ ሕጃበይ ድዩ ክገድፈኒ ክገብር፣ ሓሰማ ኣምጺኡ ድዩ ግበሪ ክብለኒ፣ መስተ ድዩ ገዛ ክሰቲ፣ ብዙሕ ነገር ሽግር ኣሎ ማለት እዩ። ወላ ፕራክቲካሊ ከማን ኣይከውን እዩ። ላኪን ንክርስትያን ዝፍቀደላ፣ ለኣኑ ነቲ እስልምና ክትቀርብ ስለ ዝኾነት። ኣነ ግን ክርስትያን ወይ የሁዳዊ ክምርዖ እንከለኹ ግን ካብ እስልምና ይወጽእ ኣለኹ ማለት እዩ። እዚ ኸኣ ፍጹም፣ ለኣኑ እቲ ሙእሚን ነታ ጓል ኣንስተይቲ ኣየግድዳን እዩ ከማን። ሓታ ክርስትና እየ ዝደሊ እንድሕር ኢላ ኣየግድዳን እዩ እስላማይ። ዓፍወን። ክጸንሕ እየ ብክርስትናይ ወላ ብየሁዳዊት ኮይና እንተበለ ከማን ኣይግድዳን እዩ። ትፈልጡ ኢኹም ክንደይ ወለድና ኣብ ዓድና ምስ ክርስትያን ተመሪዖም ገሊአን ብክርስትያንን ዝነበራ ደቀን ኣስላም ኮይኖም፣ ብዙሓት ፋሚሊታት ንፈልጥ ኢና። ሓድሽ ነገር ኣይኮነን። ገሊአን ከዓ ዘስለማ ኣለዋ። ገሊአን ከማን ሓታ ነቲ ሰብኣይ ኢለን ዘስልማ ኣለዋ። ቀስ ኢለን ዳሕራይ ይፈልጥኦ ወይ ድማ ዝምለሳ ኣለዋ። ያዕኒ ብዙሕ ዓይነታት እዩ ዘሎ ማለት እዩ። ፈብታሊ እንታይ እዩ ዘርእየና? እዚ እምነት እዚ ያዕኒ ንማንም ንኩሉ ውልቀ ሰብ ዝምልከት እዩ ማለት እዩ። ላኪን እቲ ዲን እዚ ሕጊ እዚ ክፈቅድ እንከሎ ኣግባብ ኣለዎ። ያዕኒ ወላ ነቲ እስላማይ ክንብል ከለና ሕጂ ከማነይ ስቕ ኢሉ ብዘይ ሕጊ ይኮነን። ሕጊ ኣለዎ፣ ኣዳብ ኣለዎ። ግን እንታይ ክብል ደሊ ኣነ ክመፀኩም እየ ብዛዕባ ምንታይ ክዛረብ ከም ዝደለኹ፣ እቲ ቀንዲ ሎማዓንቲ ዝእተወኒ ማለት እዩ። الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. ረብል ዓለሚን እንታይ ኢሉ? الذين آتيناهم الكتاب፣ እቶም ክታብ ዘውረድናሎም ቁርኣን ይኹን እቶም ኣብቲ እዋኖም ድማ ዝነበሩ ይሁዳውያን ክርስትያን፣ ኣብቲ ዘመን ናቶም ዝነበሩ፣ ኣብ ዘመን ዒሳ ዝነበሩ፣ ኣብ ዘመን ሙሳ፣ ኣብቶም ኣንብያታት ዝነበሩ፣ ኣብቲ እዋን እቲ ዝነበሩ ልክዕ ከማና እዮም ማለት እዮም። ሙእሚንን ካፍርን ነይሮም ኣብቲ እዋንቲ። ንሳቶም ከዓ ጠብዓ ረብል ዓለሚን በቲ ናቶም ሸርዒ ዝነበረ እቲ ሙእሚን ዝነበረ ጀና ክኣቱ እዩ፣ እቲ ካፍር ዝነበረ ከዓ ጀሃነም ክኣቱ እዩ ማለት እዩ። ስለዚ እሳቶም ከማነይ ኩላቶም ኣይኮኑን እቶም ናይ ቀደም ዝነበሩ፣ ወላ ክርስትያን ወላ ይሁዳውያን ኣብቲ ዘመን ናሃቶም ዝነበረ ኣብቶም ኣንብያታት ከለዉ እሳቶምን ልክዕ ከምዚ ንረሱል ሰለላ ዓለይሂ ወሰለም ምስ መፀ ግዜ ዝነበረ ከምኡ እዮም ክኾኑ። ላኪን ድሕሪኡ ዝተረፉ ኣይንደልን ዝበሉ ግን እዚኣቶም ዝመፁ ማለት እዮም። እቲ ናቶም ክርስትና፣ እቲ ናቶም ይሁድና፣ እቲ ናይ ቀደም ዝነበረ ዳ እዩ ቅቡል እምበር እዚ ናይ ሕጂ ዘሎ እስልምና ንዕኡ ደምዳሚ ነቲ ዝነበረ ማለት እዩ ቅድሚ ሕጂ ደምዳሚ መፂኡ ንሳቶም እውን ምሳና ተኸቲሎም ክኸዱ እዩ ዝግብኦም። ላኪን ኣይደለዩን፣ ተሪፎም። ሕጂ እንታይ ኮይኑ ማለት እዩ? ኣብዚ እዋን እዚ እንኳን ዶ ትግርኛ ተዛረብቲ ወይ ድማ ሓበሻ ዑሙመን ኢትዮጵያውያን ወላ ኤርትራውያን ወላ ኩሉ ዝፈለጠ ብዙሕ ሰብ የስልም ኣሎ። ብዙሕ ሰብ ያዕኒ ዝተዓለመ ዘይፈልጥ፣ ምክንያቱ ወላ እቲ እስላማይ ኣካል ወላ እቲ ክርስትያን ኣካል እንድሕር ሪኢኹሞ ኣብ ዓድና ማለት እዩ፣ ኩሉ ከይበልና ታዕሚም ከይገበርና ማለት እዩ፣ ማለት ኣባህላይ ጀነራሊ ኩሉ ሰብ ዘይማለትሲ ብዙሕ ሰብ ናይ ብሓቂ እቲ ዲኑ ተማሂሩ ይኮነን። ንኣብነት ሕጂ ይሰምዕ ነይረ ብመዓስ ሓደ ኣስላማይ ኢሉ ናብ ካልእ ሃይማኖት ዝተቐየረ፣ ሓንቲ ከዓ ከምኡ ኢላ ዝተቐየረት። ኣስለን እስልምና ይፈልጥዎን። ሙስተሒል እስልምና ናይ ብሓቂ ዝፈለጦ ሰብ እሞ ዝኣመነሉ ኣብ ልቡ ዝኣተወ ሙስተሒል ይብለኩም ኣነ ይወፅእ ካብ እስልምና። ሙስተሒል፣ ሙስተሒል ማለት ፍፁም ማለት እዩ። ኣይወፅእን እዩ። ኣይፈልጥን ነይሩ፣ ወላ ካልእ ኢንተረስት ኣለዎ፣ ንካልእ ነገር ድዩ ኣትይዎ ኣይፈልጥን እምበር እስልምና ፈሊጡ ሙስተሒል ይወፅእ። ስለዚ እዚኦም እዞም ጥፉኣት ዝበሃሉ ማለት እዮም፣ ወይ ድማ እዚኦም ሙርተዲን ኣስላም ነይሮም። ረብል ዓለሚን ካብ እስላም ፋሚሊ ፈጢርዎም ጀና ያዕኒ ብጥርሑ ሂብዎም። እቲ እቲ ኣቦ ነዲኡን ክርስትያን ዝገብርዎ የሁድ ዝገብርዎ ስኳ ያዕኒ ስብሓንላ ማዓይ ንሱ ከማነይ ንኽጥይቕን ንክሓትትን ግዴታ ኣለዎ እዩ። ወማዕ ዛሊክ እዚኣቶም ግን ኣስላም ተወሊዶም ካብ ኣስላም ፋሚሊ ኮይኖም ክጠፍኡ ከለዉ ብጣዕሚ ዝሕዝን ነገር ማለት እዩ። ላኪን ኣሎ እዩ፣ ይርከብ እዩ። ስለዚ እንታይ ኢልና ረብል ዓለሚን? الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به። እቶም ናይ ብሓቂ ዝኣምኑ እዚ ድን እዚ ግን ዝፈልጥዎ ግን ብጣዕሚ የንብብዎ፣ ይፈልጥዎ፣ ይርድእዎ፣ ኣሕካሙ ይገብርዎ፣ ብተግባር የውዕልዎ። أولئك يؤمنون به ይኣምኑ ብኡ ማለት እዮም። ومن يكفر به፣ በዚ ድን እዚ ዝወፀ ዝከፈረ ከዓ ናቱ ጉዳይ እዩ። ያዕኒ ومن يكفر به ማለት ዘይኣምን ሰብ እንድሕር ኮይኑ ከዓ فأولئك هم الخاسرون፣ እዚኣቶም እቶም ዝኸሰሩ፣ እቶም ኣብ ኣኼራ ያዕኒ ነቲ ናይ ጀሃነም መቃፀሊ ሓዊ ዝኾኑ ሰባት ይኾኑ ማለት እዮም። ቀፂሉ ረብል ዓለሚን እንታይ ኢሉና? ብናይ በኒ እስራኤል ክገልፅ ከሎ يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين ኢሉና። واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون። ስለዚ ኣላህ ስብሓነሁ ወተዓላ ኢሉና ማለት እዩ፣ واتقوا يوما፣ ተጠንቀቁ፣ ፍርሑ መዓልቲ፣ ዝመፅእ ዘሎ መዓልቲ ፍርሑ። እሱ ከዓ እንታይ እዩ? لا تجزي نفس عن نفس شيئا፣ ሓደ ሰብ ንሓደ ሰብ ዘይጠቕመሉ ግዜ ክመፅእ ከሎ የውም ልቅያማ፣ ላ ውላድ ወላ ገንዘብ ወላ ናብራ ወላ ገለ ወላ ሓደ ወላ መሓዛኻ ወላ ዓርክኻ ወላ ገለ ዘይጠቅም ግዜ ክመፅእ እዩ። واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس፣ ወላ ሓደ ክሓሰካ ኣይክእልን እዩ። ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون። ስለዚ ከምዚ ስለ ዝኾነ ንሕና፣ ዓፍወን፣ ኣለኹም ዶ? ወፂና ዶ ኣለኹ? ኣለኹም? እወ፣ ኣለኹም ዶ? ኦኬ። ሰዓታት እንደ ክሪኦ ደልየ። ኣይንቀሳቐስን ዘሎ ዋላ ሓንቲ። ኣለኹም? እስከ ምልክት ሃቡኒ ያ ጀማዓ። ኣለኹም ዶ? ምልክት ሃቡኒ። ኦኬ፣ ኣለኹ። ኦኬ፣ ተማም፣ ሕጂ መፂኹም። ኦኬ፣ ስለዚ እቲ ተውቂት እየ ክሪኦ ደልየ ነይረ። ኣይዋ። السلام عليكم سعادة يا مازن. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اوكي، خير، تمام، بارك الله فيك. الله صاحبكم. خير. واصل واصل. ኦኬ፣ ተማም። ተቋሪፁ ንዓይ ተራእየኒ። ስለዚ ካብዚ ተበጊሰ ናብ ምንታይ ክኣቱ ደልየ መስለኩም? ስብሓንላህ፣ ረብል ዓለሚን ሰብ ከጸብቐሉ ከሎ፣ ረብል ዓለሚን ክመርጸሉ እንከሎ፣ ነቲ ዲን ኣፍትይዎ ያዕኒ ማለት እዩ። سامحوني بس، معلش لحظة. الله المستعان. طيب. ሰዓታት ፍርቂ ሰዓት ቀሪብና ኣለና። ተመሊሰ ወላ እንተ ኣሽሙ ከብለ ግን ኣነ እንታይ ከተሓሕዞ ደልየ ሎማዓንቲ፣ እዚ ኣጋጢሙ ዘሎ ኣብ ስዊድን፣ ብዛዕባ ኣብ ያዕኒ ዝሕዝን ሰራሓተን ዝሕዝን ኣጋጣሚ ማለት እዩ። ወድና ክንብሎ ክንዲ ናይ ደቅና ዕድመ እዩ ዘለዎ ቆልዓ፣ ዓብድራሕማን ዝበሃል ቆልዓ፣ ኣብዚ ዳሮ ኑር ኣቲኹም ኣብ ፌስቡክ ክትርእይዎ ትኽእሉ ኢኹም፣ ኣጸቢቕኩም ክተንብብዎ ብዛዕባኡ። ዘስለመ እዩ ማለት እዩ፣ መንእሰይ ወዲ ብ89 ተወሊዱ፣ 1989፣ ኡስታዝ ዓብድራሕማን ይበሃል። እቲ ቀንዲ ሽሙ መጀመርታ ከዓ ደጀን እዩ ዝበሃል ነይሩ። ኣቦኡ በረኸት ኣብርሃ ይበሃል። ኣዲኡ ከዓ ሳባ ገብርኤል ትበሃል ማለት እዩ። ኣብ ስዊድን ተወሊዱ ዓብዩ ማለት እዩ። ምዞም ደቅና ብዙሓት ያዕኒ እኳ ውላተ ዘይኮኑስ ዳርጋ ሓደ ኣርባዕተ ገለ ዝኾኑ ወይ ሓሙሽተ ዝኾኑ መናእሰይ ከም ዘስለሙ ኣነ ይፈልጥ እየ፣ ይከታተል ነይረ እየ። ላኪን ናይዚ ቆልዓ እዚ ብዙሕ ኣይፈልጥን ሰራሓተን። ሕጂ ግን ሎማዓንቲ ኣብዚ ክልተ መዓልቲ ሞይቱ ሰሚዕና ማለት እዩ። እቲ መሞቲኡ ከዓ ጠብዓን ኖርማል ኣይኮነን እዩ ዝበሃል ዘሎ። በስ እንሻላ በዓልካትኩም ተኸታተልዎ። ብጣዕሚ ሓዚነ፣ ምክንያቱ እዚ ቆልዓ እዚ ኢና ሊላህ ወኢና ኢላሂ ራጅዑን፣ ረቢ ንጀና ይበሎ። ከምቲ ኣብዛ ዓዲ ተወሊዱ ዝዓበየ ፍጹም ኣይመስልን። እቲ ከኣነ ካብቲ ዝገረመኒ ማሻ ኣላህ ኣብ ዳረ ኑር ኹጥባ ይገብር እዩ ነይሩ ጅምዓ ጅምዓ፣ ብኩሉ ቋንቋታት ዳርጋ፣ ብትግርኛ፣ ብዓረብኛ፣ ብስዊድን ቋንቋ ዳዕዋ ይገብር ነይሩ። ሕጂ ካብ ስዑድያ እዚ ቀረባ ግዜ እዩ ሕጂ ተመሊሱ። ማሻ ኣላህ፣ ያኒ ኣብ ሓፂር እዋን ዳርጋ 7 ወርሒ እዩ ገይሩ። እንሻ ኣላህ ክትርእይዎ ኣቲኹም ኣብ ታእሽሙ ሶሻል ሜድያ እውን ተኸታተልዎ ኢኹም። ንምንታይ ኣነ ብዛዕባኡ ክዛረብ ደልየ፧ ረቢ ይርሓመሉ ክንብሎ ኩላትና። እዚ ቆልዓ እዚ ኣብዛ ሓፃር እዋን ኣነ ብጣዕሚ ዝገረመኒ ማለት እዩ፣ ጅሃድ እዩ ገይሩ፣ ዓብዪ ጅሃድ እዩ ገይሩ። ስብሓንላህ። ቀዳማይ ነገር ኣስሊሙ፣ እቲ ከባቢ ናሃቱ ስለ ዘስለመ ከዓኒ ብዙሕ ሽግራት ኣሕሊፉ ማለት እዩ። ከም ዝትፈልጥዎ ናይ ግድን ዝኾነ ቤተሰብ ብቐሊሉ ነገር ኣይኮነን ዝቕበሎ። ኣውፂኹም ኣለኹም ኣብዚ፣ ወባረከላ ፊኩም። ብቐሊሉ ኣይኮነን ሰብ ዝቕበሎ ማለት እዩ። ላኪን ማሻ ኣላህ፣ ያኒ ብጣዕሚ ገሪሙና። ኣነ ከምዚ ቀልጢፉሲ ማዕረ ቋንቋ ከይዱ ተማሂሩ፣ ዓረብኛ ተማሂሩ፣ እንደገና ከዓኒ ስዑድያ ከይዱ፣ እንታይ ሽሙ ማለት ሲ እቲ ዲን ተማሂሩ መፂኡ። ያኒ ብጣዕሚ ካብቲ ዝገርም ማለት እዩ። እቲ እስልምና ከይዱ ተማሂሩ፣ ብቋንቋ ተመሪቑ፣ ማዕረ በከለሪዮስ ተማሂሩ መፂኡ ማለት እዩ። እሱ ጥራይ ዘይኣክል ከዓ ምስቶ ካብቶም ኣሕዋት ዝሓተትክዎም ማለት እዩ። ኣነ ብቐረባ ስለ ዘይፈልጦ ረኺበዮ ይፈልጥን ሰራሕተን። ላኪን እቲ ናሃቱ ሲራ ዛትያ ወይ ድማ ብዛዕባኡ ክገልፁልካ ከለዉ፣ ስብሓንላህ፣ ያኒ ማሻ ኣላህ፣ ያኒ ኑር ዝኾነ ገፅ ኣለዎ። ቀዳማይ ነገር። ካልኣይ ከዓኒ ኻልስ እንታይ ሽሙ እዩ ነይሩ ኢሎሞ፣ ሙተዋድዕ ጅደን። ኣብቲ ዳዕዋ ከዓኒ ብጣዕሚ ኣፀቢቖም፣ ቶም ዝፈልጥዎ ኣፀቢቖም ገልፅሉ። በስ ኣነ እንታይ ከተሓሕዞ ደልየ ምስ ዝብለኩም ዘለኹ፣ ፍዕለን ቀሊል ነገር ኣይኮነን። ያኒ ሓደ ሰብ እምነቱ ክመርፅ እንከሎ፣ ወላ ኣስላማይ ኮይኑ ብዙሕ ፀገማት ከጋጥሞ ይኽእል እዩ ምስ ቤተሰቡ። ንሕና፣ ኣነ ይዝከረኒ ንባዕለይ፣ ሙሽ ዶኒ ምስ ኣስላም ዘይኮኑ ቤተሰብ፣ ምስ ኣስላም ናሃትካ ቤተሰብ ከማነይ ሕጃብ ክትገብር ኢልካ፣ ኣብቲ ዲን ክፀንሕ ኢልካ፣ ብዙሕ ነገር ክንደይ ፀገማት እዩ ሓሊፉ፣ ክንደይ ፀገማት ኢኻ ትሕልፍ። ለኣኑ እዚ ዓቂዳ እዩ፣ እምነት እዩ፣ ዲን እዩ። ስብሓንላህ፣ ናይ ግድን እዩ፣ ብዙሕ ፀገማት እዩ። ብዛት ኣብቲ ሓቂ መንገዲ ኮንካ፣ ኣብቲ ረቢ ዝፈትዎ ክትከውን ከለኻ ከዓ ብዙሕ ፈተናታት ይመፀካ ማለት እዩ። ሕጂ እዚ ቆልዓ እዚ ከዓሲ ኣብዚ ሓፂር እዋን ማዕሮ ከምዚ ክገብር ክኢሉ፣ 7 ወርሒ ካብ ዝመፅእ ማለት እዩ፣ ኣብ ዳዕዋ ብዙሕ ተሳቲፉ። እቲ ናሃቱ መንሃጅ ከዓ ሙዕተድል ዝኾነ መንሃጅ እዩ ነይሩ። እቲኣ ኹጥባ ዝሰማዕኩሉ ከዓ ብዛዕባ ኮሮና ተዛሪቡ፣ ኣጋጣሚ ከማነይ እዚ ናይ ሕማም ዘሎ። ያኒ ስብሓንላህ፣ ኣቲኹም እንሻ ኣላህ ኣብ ዳሩ ኑር ስምዕዎ ኢኹም ባዕልኹም ብትግርኛ ብኩሉ። ወነተራሓም ዓለይህ፣ ረቢ ይርሓመሉ፣ ረቢ ንጀና ይበሎ። ያኒ ኣስኣል ኣላህ ስብሓን ወተዓላ እዚ ዝገብሮ ዝነበረ ዳዕዋ ከዓኒ ፊ ሚዛን ሓሰናትሂ ወሰደቃ ጃርያ ክገብረሉ። ለኣኑ እዚ ክመውት ከሎ መዓልቲ ኣነ ንባዕለይ ፈሊጠዮ ማለት እዩ። እዚ ረብል ዓለሚን ከምቲ ኣብ ቁርኣን ዝብለና ማለት እዩ። ንሕና ቀሊል ነገር ይመስለና። ረብል ዓለሚን ሰብ ተፈትይዎ ኣላህ ስብሓን ወተዓላ ነቲ ዝፈትዎ ናሃቱ ባሪኡ ብጣዕሚ እንታይ ሽሙ ዝገብሮ። سبحان الله. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. ያኒ ጅሃድ ማለት እዩ። ጅሃድ ማለት እዩ ከምዚ ዓይነት እዚ። እንኳን ከዓ ኖርማል ኣማውታ ኣይመወተን ከዓ ከማነይ ወይ ድማ ጠብዓን ኩሉ ብኣጀሊላህ፣ ላኪን ኣስባብ ናይ ሞት ይፈላለ እንድዩ። ላኪን ኣነ እዚ ክብል ኣይደሊን እየ፣ ብኣይ ክብል ኣይደሊን እየ። ላኪን ብኖርማል ኣማውታ ከም ዘይሞተ እዩ ተነጊሩ ማለት እዩ። ፈእንታይ እዩ እዚ ዘርእየካ፧ ያኒ ኣብዛ ሓፃር እዋን ከም ግዜኦም ክንደይ ሰሓባ ቅድሚ ሕጂ ኣብ ሓፂር ዓመታት ክንደይ ስራሕ ብዙሓት ካልኦት ክሰርሕዎ ዘይኽእሉ ሰሪሖም ዝኸዱ ሰባት ኣለዉ። እዚ ሓደ፣ እዚ መንእሰይ እዚ ቆልዓ እዚ ማለት እዩ። ኣወለን ቀዳማይ ነገር ኣስሊሙ ክንደይ ግዜ ጅሃድ ኣሕሊፉ ማለት እዩ፣ ምስቲ ተፈላለየ ኮሚኒቲ ናሃቱ ዝነበረ ማለት እዩ። ካልኣይ ከዓ ጠለብ ልዕልም፣ ተኸየሉ ሕሰብዎ፣ መን እዩ ጠለብ ልዕልም፣ ንዕልሚ ክፈልጥ ኢሉ፣ ብዛዕባ እስልምና ክፈልጥ ኢሉ፣ እሞ ከዓ ካብ ቀረባ ናሃቱ ዝፈልጥዎ ዝነገሩኒ ናብ ስራሕ ከማን ሓሳቡ ይነበረን፣ ኩለ ሃሙ ዳዕዋ ንክገብር እዩ ነይርዎ። ራሕመቱላሂ ዓለይህ፣ ረቢ ይርሓመሉ። እሞ ንእሽተይ ዕድሚኡ ከዓኒ። ስለዚ ኣብዚ እዋን እዚ እሱ ጠለብ ልዕልም ንባዕሉ ክንደይ ኣጅሪ እዩ ዘለዎ። ሓደ ሰብ ጣሊብ ልዕልም ያኒ መላኢካ የስተቕፍሩሉ፣ ሓታ ኣብ ባሕሪ ዓሳታት ከይተረፈ እዮም ዘስተቕፍሩሉ ነቲ ጣሊብ ልዕልም፣ ነቲ ዕልሚ ሸሪዓ ክመሃር ኢሉ ዝፅዕር ሰብ ማለት እዩ።